La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar en la Jornada Nacional de Intensificación a la Vacunación 2025 bajo el lema "Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya". Protege a tus hijos menores de 6 años, niñas, niños y adolescentes de 9 a 17 años, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 y más. Únete este 21 y 22 de noviembre a la Jornada Nacional de Intensificación a la Vacunación. Acude en Maicao a la IPSI Asocabildos, Ayuuleepala, Karaquita, Erejeeria, Supula y Medigroup. Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSI-kat Anas Wayuu, jeenajirüin jia süpüla eeinjanain jünain tü amakuunajiraakat achajaakat soo'omüin tepichi süpüla amakuunajünaa so'u juyakat 2025. Juupünaa tü pütchi makat tamüin tapüla tayakai, süpüla piakat otta wapüla wapüshua. Mmakuunajira joolu'u. Jaa'inmajiraa jüchonnii jo'uyuukana suulia 6 juya otta müshia na jima'aliikana eekai 9 sünainmüin 17 nouyase, ipuonnuu otta wayuu müle'uyuu nalatairee nouyase suulia 60 juya. Tü makuunakat anasü, lotsü, maliapalasat, kato'ulu wayuu jütüma. Jükaaliijapa waya tepichikalüirua süpüla jaa'inmajiraain suulia tü wanülüü kanüliakat influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 otta müsia tü waneeirua. Jürütkaapa wanainmüin so'u sükalia 21, 22 nükalia kashikai noviembre jünain tü chiiruajatkat müle'usükat jünain oko'omüinjaa tepichi süpüla amakuunajiraa. Pürütkaapa yaa Maiko'omüin sulu'u tü e'reje'erüleekat Asocabildo, Ayuuleepala, Karaquita, Erejeeria Wayuu, Supula Wayuu otta müsia Medigroup. Pümüin piakai, tamüin tayakai, wamüin wapüshua. Mmakuunajira joolu'u. Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchii waya sütüma tü atüjasükat süpüleerua anaa.